Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr, đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Tŏk bŏk tơdrong arih đei lơ tơdrong hăt hot hrei âu. Tam đei la sơ̆, ih mơn kơ jơhngơ̆m nhen thoi teh hrĕng kro, wei gleh glan chang gô đak 'mi ruh rơngơp, lu bơ̆n ngăl kơdâu chă anih wă gơnang 'biơ̆ đĕch, gơnang kơ nơ̆r pơkă 'bônh kơ hlôi hloh lăm teh đak. Na mơn kơ rơhông lăm jơhngơ̆m rai tih hloh. Năr 'nâu rai ming lê̆ 'mơ̆i dôm lu tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t, wă kơ jơhngơ̆m hơđơ̆ng păng mơn 'bôh nơ̆r pơkă đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Minh nơ̆r pơkă ưh kơ đei la sơ̆ tơplih, tơmam apah ưh kơ đei la sơ̆ so sĕnh, mă Kră Yang đei 'măn bơih kơ ih hăm inh. Năr 'nâu, năr mă 23 khei 5, năm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wăn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơbao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Doctor Paul J. Palma, kơ̆l 'bai Nơ̆r pơkă gô ăn đơ̆ng 'Bă. Bơngai Yêsu mă nhôn bơtho âu, 'Bok Kei-Dei tơiung arih sư đơ̆ng lôch bơih, nhôn 'bôh sư iung arih tơpă. 'Bok Kei-Dei atŏk Yêsu anih gah 'ma kơ sư. 'Bok Kei-Dei ăn kơ Yêsu Yang Bơhngol 'Lơ̆ng kiơ̆ kơ sư pơkă. Na Yêsu ăn kơ nhôn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng mơ̆n, yua kơ thoi noh iĕm 'bôh tơdrong mơsêh mơyang hei. Tơdrong Jang, chăl 2 trong 32 truh 33. Rŏ lăng, lu bơ̆n bu bu kư̆m đêl đei pơkă hăm lu bơngai bơ̆n 'mêm. Inh ngăl đei pơkă hăm lu kon inh thoi âu: Huay bơih, gô kon truh tơ 10 sơnăm, 'bă gô răt kơ kon gre tang wang tih hloh, dah trŏ thoi noh bơih. Tơ sơnăm anăp kon gô pơchơt tơdrong pơchơt noh, dah huay bơih, gô wă truh tơ năr tơpơh giĕng 'nâu kon gô lăng phim noh. Dôm kơ nơ̆r pơkă đơ̆ng inh ling lang hơdai tơmam apah ăn kơ kon inh trŏ kơ jơ năr. Inh ling lang tơ'blŏk kơdih huay kơ pơkă ngôi đĕch. Ưh kơ đei la sơ̆ achăng lê̆ nơ̆r pơkă, mă kơdih ưh kơ đei pơm kiơ̆ wă kơ pơlung hơ'lơ̆p đĕch. Yua kơ tơdrong tơpăt lăm nơ̆r pơma gĭt kăl hloh kơ pơlung 'biơ̆ đĕch. Rim kơ nơ̆r pơkă đei chĕp ba tơdrong pŭ iŏk tih, tơdrong tơpăt. Lăm chăl 2 Sơ̆p hla bơar Tơdrong Jang, đei lơ bơngai lui akŭm tơ Jêrusalem lăm năr phĕt Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jur wă sơng iŏk tơmam apah tih hloh. Kră Yang đei pơkă ăn tơmam apah đơ̆ng lơ jơ hnơr adrol kơ 'bok khan lê̆ adrol Jôel. 'Bok Kei-Dei khan: Lăm năr hơtuch kơnh, inh wă ăn Yang Bơhngol inh kơ jơ̆p jang bơngai, lu kon drŏ-nglo drŏ-kăn, sư wă pơma nơ̆r khan lê̆ hơdrol. Lu tơdăm gô apo 'bôh lu tơdrong mă ưh tam mă truh, lu 'bok kră gô apo mơ̆n. Na lăm năr 'noh kơnh, inh gô ăn Yang Bơhngol inh kơ đĭ đăng kơ lu đĭch đam inh mă drŏ-nglo drŏ-kăn, na lu sư gô pơma nơ̆r khan lê̆ hơdrol. Tơdrong Jang, chăl 2 trong 17 păng 18, Jôel, chăl 2 trong 28 păng 29. Lăp adrol kơ năr phĕt 'blŏk kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jur, kơplah wă tŏk tơ plĕnh, Yang Yêsu kư̆m đei pơkă nơ̆r noh. Iĕm 'nĕ tam jăk đơ̆ng pơlei Jêrusalem, iĕm athei chang gô Yang Bơhngol 'Lơ̆ng mă đêl 'Bă inh pơkă, gô ăn kơ iĕm kư̆m thoi inh roi kơ iĕm ki. Yôhan pơm kơ iĕm batem păng đak, mă lei pă đunh bơih 'Bă inh gô pơm kơ iĕm batem phara, Sư gô ăn kơ iĕm Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Sư. Tơdrong Jang, chăl 1 trong 4 truh trong 5. Nơ̆r pơkă đơ̆ng sơ̆ đơ̆ng Ƀok Kei-Dei Sư gô ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng kơ bơngai lui kơ Sư, jơ 'nâu jê̆ dêh bơih. Ƀok Kei-Dei ling lang oei hơdai bơngai lui kơ Sư, mă lei jơ 'nâu Sư tơƀôh Sư oei hơdai plơ̆ng 'nao. Phet ƀlŏk kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jur dan minh kơnao plơ̆ng. Ƀok Kei-Dei ưh kơ sĭ oei hơdai đĕch ôh, mă Sư oei hơdai lăm jơhngơ̆m bơngai bu lui kơ Sư. Tơdrong mơsêh oei hơdai noh ưh pă hơgăt hăm tơmo dah gŏch. Tơpă, đơ̆ng năr phet ƀlŏk kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng jur, akâu jăn bơngai lui đei 'măn jing hnam Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Kôrintô 1, chăl 6, trong 19. Tôm tơdrong mơsêh mơyang păng tôm mah đơ̆ng Sư ling lang tuh ăn kơ bơngai bu lui kơ Sư. Lu bơ̆n huay kơ hiơ̆k pơngơ̆t kơ Ƀă tơ plĕnh ti hăm wei nơ̆r pơkă Sư ưh. Tơdrong mơsêh ăn tơdrong arih đơ̆ng Sư ling lang tuh ăn kơ lu bơ̆n hrei âu, thoi kơ Sư đei pơm hăm lu bơngai pơhrăm păng Sư sơ̆. Rŏ lăng, ih đei lơ wơ̆t krao khan apinh Kră Yang oei hơdai lăm chăl arih kơdih? 'Nĕ kơ tơtăm, Sư tơl nơ̆r ih păng Sư 'lơ̆ng tơpăt pơm tơdrong noh. Trŏ kơ jơ năr bơih, Yang Yêsu oei gah 'ma kơ Ƀok Kei-Dei, gô ăn tơmam apah gĭt găl noh jơ̆ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng kơ đĭ đăng đe bu krao apinh anăn Sư. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'lơ̆ng tơpăt, kon dơ̆ng ƀơ̆t anăp Ih hăm jơhngơ̆m chang gô. Bơnê kơ Ƀă, yua kơ Ih ling lang pơm pơkeh nơ̆r đei pơkă ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei lăm jơhngơ̆m kon. Apinh pơm jing 'nao bơhngol kon jơ 'nâu lăm anăn Yang Yêsu, thoi kơ nơ̆r Ih đei pơma khan. Apinh tuh tơƀĕnh tơdrong mơsêh mơyang Ih lăm kon, wă kơ kon gơh klah song tơdrong hơmĕng păng hiôk chơt đơ̆ng tơdrong dŏng pơklaih ăn kơ teh đak oei hiong răm. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ưh kơ đei ataih ôh. Sư jơ̆ Yang pơlung, jơ̆ Tơ'ngla oei ƀơ̆t cheng, wă kơ hlôh jơhngơ̆m oei tơhuih păng pơthim ăn jơhngơ̆m pran kơ jơ̆ng ih oei gleh lap. 'Nĕ kơ adrin yak năm hăm jơhngơ̆m kơdih ih, athei pơih jơhngơ̆m păng pơma hăm Sư: Kră Yang ơi, kon tơ âu apinh pơjing ming 'nao bơhngol kon. Kơplah ih đei Sư oei hơdai, mă đei tơdrong kơnê̆ gô jing tơdrong 'lơ̆ng, tơdrong mơsêh gô tơƀôh ăn. Hơkat pŭn hiôk ăn kơ ih năr plơ̆ng đei yak năm hăm tơdrong chông anhăk đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Pơdah thoi kơ ƀai hơri chang hơmĕng kơ lăm teh đak đei lơ tơdrong kơnê̆ 'nâu. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bôl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă pă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong nat nat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bôl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm bôl.